चुरथे तब खाथों मैं, नहीं चुरे ते दिन ढाबा चले जाथों। आधा तो मिस कॉल के मारे दिमाग खराब हो जाथे। जब बैलेंस नहीं डला सके तो मोबाइल नहीं रखना चाहिए। हाँ, हेलो, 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 कौन बोलत हे जी? बाबा जी, टुल्लू बोलत हँव। अरे, बाबा जी की जय हो, प्रणाम बाबा जी, प्रणाम बाबा जी। खुश रहो बेटा, जो मांगोगे सो मिलेगा बेटा। ओहो, अच्छा ये बताओ बाबा जी, आदमी किस काल से मरेगा बाबा जी? आदमी मिस कॉल से मरेगा बेटा। अरे जय हो बाबा जी की। अच्छा, आदमी अउ कुकुर में काय अंतर हे बाबा जी? कुकुर ला एक पाव पियाबे, कुकुरे रही। हाँ। आदमी ला एक पाव पियाबे, तुरंत कुकुर हो जाही। अरे जय हो बाबा जी की। बाबा जी, बाबा। अच्छा, सबसे बड़े भगवान कौन सा भगवान हे बाबा जी? कुकुर। हैं? भगवान पूछथों। सबसे बड़े भगवान भूसड़ी। कैसे? ते भूसड़ी में अगरबत्ती नहीं जलाबे, तोर प्राण ले दे। हाँ। अउ पथरा भगवान में जलाबे, नहीं जलाबे, चल जाही। हाँ। अउ एकर तो लेबल हे कछुआ छाप, पथरा के तो लेबलो नहीं हे रे। अरे, ओहो, बड़ा अलकरहा चलकरहा शब्द हे ये, बड़ो करा। जब स्वास्थ्य अच्छा नहीं है, तब बात नहीं करना चाहिए। राम राम। अरे राम राम भाईजान। अदब पादा, अदब पादा। काय आदमी अस यार, भारी दिन में दिखे, कहाँ चल दे रहे, बिगड़ तरीका नहीं यहाँ आए बा। ओ, राजिम चले गेंव। वाह। राजिम, फेर उहाँ निःशुल्क भोजन के व्यवस्था रहिस हे। हाँ, हाँ। इहाँ तोर मोर भेंट होय रहिस। हाँ, हाँ, हाँ। ओकर बाद तो भेंट होबे नहीं करिस। हाँ। ओकर बाद में स्वर्गवास हो गे मोर। अरे? केदारनाथ निकल गेंव। वाह। उहाँ मोटर बोहा गे, होटल बोहा गे, सर्विस बोहा गे। हाँ। पुलिया बोहा गे। अरे? मैं भर बाँचेंव। कैसे जी? टिकट नहीं कटा रहेंव साले, उतार दे। ओहो। दिमाग खराब। हाँ। उहाँ ले मोला जेल हो गे। अरे? ओ, जेल में खुसरने वाला हों। हाँ। भूपेश बघेल निकल गे। महज मुख्यमंत्री। हाँ, मैं कहेंव, अरे, आपके जमानत हो गे दाऊ जी। हाँ, हाँ। तो कथे, हम किसान के बेटा रे साले, हमला का जमानत के जरूरत हे? हाँ। ओ, आपके बोले तो हो। हाँ, हाँ। अउ मैं अंदर हो गेंव। अरे? अंदर में गेंव। हाँ। सलमान खान ला पहुँचा ले। भगवान कसम। आसाराम ला पहुँचा ले। अरे बाप रे। राम रहीम ला पहुँचा ले। ओहो। तीनों झन 3-2-5 खेलत रहे। वाह। तो फेर सलमान खान कथे। हाँ। हनीप्रीत हो जाती तो चेपो गधी खेलते। अरे मजा आ जाती इसका। उहाँ निकलेंव ते सेप्टिक में घुस गेंव। सेप्टिक में? सेप्टिक में मोर टंकी में बिछल के अंदर हो गेंव। अंदर? ओ, स्वर्गवास हो गेंव। ओहो। उहाँ गेंव। हाँ। स्वर्गलोक में। हाँ, हाँ। भूपेश बघेल के दाई चिन्ह डरिस। अरे। ओ कथे, या, हमर मइके के मन आथे इंडिया से। अरे बाप रे। अरे बाप रे, ओकर बाद ओ का कथे मोला, भूपेश बघेल के दाई हे। हाँ, हाँ। के मरवाही विधानसभा क्षेत्र में हाँ, हाँ। कौन जीतिस बेटा? हाँ, हाँ। तो उही कर अजीत जोगी रहाय। अच्छा। तो अजीत जोगी कथे, ओ का हे भाभी, 20 साल में लड़का के जाति प्रमाण पत्र नहीं बनवा पाए। तो मैं कहेंव कि नरवा, गरवा, घुरवा, बारी जोन बनात होही। हाँ। उही ल वोट दे दू। ऐसे करके कहेंव भौजी, ते पंजा छाप जीत गे। ऐसे कि? तो उही कर ओ लक्ष्मण मस्तुरिया बैठे रहा। हाँ, हाँ, हाँ। ओ कथे, "का हाल चाल यार मोर गाना के, कोन गाथे ओ?" हाँ, हाँ। बोला तो विजय बघेल गाथे, रामायण पार्टी खोले हे। अरे। उही ह गाथे। हाँ, हाँ। कैसे गाथे? ऐसे गाथे। कैसे गाथे? मोर संग म सुतव जी। टोड़ों, टोड़ों। मोर संग म सुतव गा। गिरे परे हपटे मन। मोर संग म सुतव जी। अरे, वैसे भी कहा है, मोर संग चलव जी का। तो भड़क गे ना मोर बर। अच्छा। तुमन तो फूहड़े करथव साले, माता सेवा करथव, वो फूहड़ का करथव। ओहो। ओहो, मैं कहेंव ऐसे नहीं जी। हाँ, हाँ, हाँ। बस इहाँ से वहाँ मोला, यहाँ से, हाँ, हाँ। जगन बाबा 102 वाहन भेज दिस। अच्छा। फट ले मोर डिलीवरी हो गे सनौद में। अरे बाप रे। हाँ, त उही दिन ले मैं भागवत गीता, हाँ, हाँ। रामायण करथों। अच्छा, भागवत में भी जाथो? हाँ, जैसे गणेश पक्ष है कहीं, हाँ, हाँ, हाँ। कोई अगर भागवत कराना है, अच्छा। तो कर देथों, निपटा देथों, वही कर। त मैं तोला कभू भागवत पढ़त नहीं सुने हों। त करवाए का भाई? अच्छा। ऐसे बात कर। हाँ, नहीं, यूट्यूब चैनल में भी नहीं देखे तो भागवत। अरे, त हम सामने में देथन ना, यूट्यूब में थोरे देथन। अच्छा, अच्छा, अच्छा। त कैसे ढंग से पढ़थो? ओमे? जैसे हमारे यहाँ कराना है आपके भागवत का तो। तो जगन मोर सन बरन रही। अच्छा। अउ मैं भागवत करहूँ। हाँ, हाँ। अउ बहुत कम में बोलथों। अच्छा। अउ बहुत कम में समझना है। मोला? हाँ। अच्छा। ऐसे। त का भागवत में 7 दिन के करथों, हाँ। 11 दिन के कर देथों। अच्छा। 3 मिनट के कर देथों। 3 मिनट के कोई भागवत होही जी? त फिर मैं बहुत कम में बोलथों, बहुत कम में समझना। अच्छा, कैसे ढंग से बोलहू? त भागवत कराहू त बोलहूँ। हाँ, मने हम कराथन समझ। त फिर परीक्षित लगही। मैं खुद हूँ। नहीं, अर्धांगिनी जी। अच्छा, अच्छा, अच्छा। बाई बिना कहाँ भागवत पूरा हो? त लेडीज जा। त कोई होही, हाँ, हाँ। मइके गे होही बाई मान लो तो, त सारी वारी होही, तेला ले आओ। वाह, सारी सन कोनो परीक्षित बनथे, कैसे बने? त का हे, दायां अंग में ओकर मारे जगह नहीं है, बड़े बाई के मारे। हाँ, हाँ। त ओला बायां अंग में रख ले। अच्छा, चल जाही। त फिर चलो, ठीक। भागवत भगवान की जय। जय। बहुत कम में बोलथों, हाँ। अउ बहुत कम में समझना है। अच्छा। कृष्ण ललना, राधा रानी, हाँ। दोनों जमुना किनारे महादेव पास, जी। गेंद खेल रहे हैं, वॉलीबॉल। हाँ। तो क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? कन्हैया, हाँ। कृष्ण, जी। राधा है गोरी से, राधा है गोरी से, ब्रज की छोरी से, ब्याह रचा दे मेरी माँ। भागवत भगवान की जय। इस प्रकार कृष्ण राधा, हाँ। सज्ञान हो जाते हैं। अच्छा, अच्छा। तो कृष्ण जी कहते हैं राधा से, क्या कहते हैं? बड़ा नित लागे रानी, पतर पतर कन्या हाथों। बड़ा नित लागे राजा, बड़ा नित लागे रानी। भागवत भगवान की जय। भगवान को जानते हो? नहीं जानते। ईश्वर को जानते हो? जानते हैं। और सत्य को जानते हैं? जानते हैं। तो वो सब तो जानते हो? जी, जी। इनके बारे में बात करने से क्या मतलब? पहला दिन भागवत खत्म। भागवत भगवान की। दूसरा दिन भागवत चालू। जय गुरुदेवा, जय गुरुदेवा, जय गुरुदेवा, जय गुरुदेवा। ब्रह्म स्वरूपा, निराकार रूपा, जय गुरुदेवा, जय गुरुदेवा। भागवत भगवान की जय। ईश्वर को जानते हो? नहीं, नहीं। सत्य को जानते हो? नहीं जानते। दिन भागवत खत्म। जय गुरुदेवा, जय गुरुदेवा। जय गुरुदेवा, जय गुरुदेवा। ब्रह्म स्वरूपा, निराकार रूपा, जय गुरुदेवा, जय गुरुदेवा। भागवत भगवान की जय। ईश्वर को जानते हो? जानते हो? जाओ सब्सक्राइब करो जगन बाबा टीम एंड दुकालू एंड एंड लटियारा बाबा। बिना लटके बाबा। जोरदार ताली बजा के सम्मान दें, हंसी मजाक से भरपूर हमार भाई धीवर यादव जी, पप्पू गमतिया जी, बहुत सुंदर। आपके समक्ष हंसी मजाक के कॉमिक लेकर आए, एक बार जोरदार ताली बजाकर सम्मान दें। यहाँ पे कला और कलाकार देखिए, यहाँ पे कला और कलाकार देखिए, ढोल मंजीरे मांदर का झनकार देखिए, पड़े हुए संसार में सनौद गांव में बाबा भोलेनाथ के रचाए संसार देखिए, संसार देखिए। सुन मेरे भोलेनाथ तुम हो जोगी और तेरे नाम के भगवान बन गई रोगी। सुन मेरे भोलेनाथ तुम हो जोगी और तेरे नाम के भगवान बन गई रोगी। बिना दर्शन किए खाली नहीं जाऊंगा, जब भी मुरादें पाऊंगा भोलेनाथ तेरे दर पे आऊंगा, भोलेनाथ तेरे दर पे आऊंगा। तीन आंखी वाला हमर हवय शिव भोला अउ तीन लोक के मालिक कहाय तभो जुच्छा झोला। गांजा भांग धतुरा जैसी, धरती तीन आकाश पताल, डमरू त्रिशूल हाथ कमंडल, कहिथे सबो महाकाल, कहिथे सबो महाकाल। आवा, महू एक ठो गीत सुनात हूँ।